Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni December ni 13, 2025, Zarhte ni zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Matupi peng ah vei nga hnak in mal lo bom an thlak. Sakai ramṭhen ah mino 20 tlun an kai. Ceuphio thlamual ah ralhrang ralbawi pawl an phum. Bom puak sualmi ah mipi ralkap pahnih an thi. Myanmar mipi tingza le 20 pawl in harsatnak an tong thei ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Matupi peng ah vei nga hnak in mal lo bom an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi i hmun pakhat ah ralhrang pawl cun December ni 12 zanlam ah raldonak vanzam le uaithual thawn bom an thlak tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hmunram um thuthang pawl i an sim dan vek a si le December ni 12 zanlam nazi 12 le minit 4 ihsin nazi 12 le minit 21, zanlam nazi 3 le minit 10, zanlam nazi 3 le minit 30 hrawng khal ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum thum, uaithual thawn ṭum hnih tin bom an thlak. Makui vanzam ṭumnak ihsin hong kaitu pawl an si. Ralhrang vanzam a hong kai timi ralrinnak an pe aw. Ralhrang pawl cun khuapi lenglam deuh ah bom an thlak. Danglam zetmi cu Chin Brotherhood controlnak pengpi pawl a simi Mindat, Matupi le Kanpalet peng pawl ah tu le tu rori in vanzam thawn bom an thlak. Chin ramkulh sung i Paletwa, Mindat, Matupi, Thantlang, Kanpalet, Tonzang, Falam pengpi pawl cu ralhrang pawl in a liamcia October ni 31 sun ah khan poihruak thusuah an rak tuah. Cui hnu in vanzam thawn pehzom deuh rori in bom an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi i bom an thlakmi ah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu, tualsung mipi umnak inn zianghmuah a siat timi felfai zet in kan thei hrih lo. Ralhrang pawl cun December ni 12 zanlam khal ah Ayeyarwady ramṭhen i Lemyan hna khuapi khal ah raldonak vanzam thawn bom an thlak. Chin ramkulh Matupi khuapi hi Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in a liamcia 2024 kum June thla ah ralhrang kut in an rak lak theimi a si. Chin Brotherhood controlnak Matupi khuapi ah ralhrang pawl cun vanzam thawn bom an thlak ṭheo. Ralhrang pawl cu AA controlnak Hmyo U khuapi sung i sizung pakhat khal December ni 10 sun ah raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi minung 33 an thi i minung 76 pawl in hriamhma an ngah. Cuih tlunah AA le ralhrang kawngsil karlak i doawknak a sosang zetnak hmun Ceuphio peng i khuate pawl ah ralhrang pawl cun December ni 11 zanlam ah vanzam thawn bom an thlak i cumi ah tualsung mipi minung pariat an thi. Minung 10 pawl khal in hriamhma an ngah. A hleice in ralhrang pawl cun Chin Brotherhood le AA controlnak hmunram ah vanzam thawn bom an thlak cuang in a lang. Tui December thla le November thla sungah Chin Brotherhood pawl in ralhrang kut sung i an lak theimi Mindat, Kanpalet khuapi pawl ah ralhrang pawl cun doawknak zianghman um loin vanzam thawn bom an thlak vekin ralhrang hmunram nawktu pawl ruangah Falam peng sung khal ah ralhrang pawl cun nitin deuh rori in vanzam thawn bom an thlak tiah hmunram um thuthang hrampi pawl cun an sim. Sakai ramṭhen ah mino 20 tlun an kai. Sakai ramṭhen Suipu khuapi ah ralhrang ralkap cun ralkap ṭuan a ṭum 20nak hrang zin feh suksotu pawl le dawr i hnaṭuantu mino tam zet pawl cu pawṭa suai in an kai i number pariat training tlawng ah an kuat tiah kaih a tongtu pawl i innsang sungtel pawl in an sim. Tui December ni 8 sun ah ralhrang kawngsil ralkap sungtel pawl an kut hnuai palik le bu sawṭhi pawl cun hmun tingkim ihsin khualtlawng veivakmi mino pawl le rawl dawr, laphak dawr, electric thilri le phone zuaknak dawr sung i mino pawl tiang luhcil in an kai tiah theih a si. Tangka thawn tlen theitu pawl cu an thlah sal nain tangka pe thei ve lotu pawl cu number pariat training zingnak tlawng ah an kuat tiin pawṭa suai tongtu pawl i innsang sungtel pawl in an sim. Pawṭa suai kaih tongtu hi kum 40 hnuai mipum 20 tlun an si. Phunsang tlawng kai laimi tlawngta pahnih, a ke zengmi pakhat le tangka thawn tlen theitu minung pahnih cu an thlah sal tiin kan thei tiah khuapi sung ummi pakhat in a rel. Amah hi ralhrang pawl in dawr sung tiang an luhcil lai i a tlansuaktu thawn a naihniammi ka si tiin a sim. Cuih tlunah Suibu Buta Market kiang rawl dawr pali, electric dawr pali, number 10 veng i pahnih, number pathum veng i pakhat le Tinte khua, Aung Chanta, Sikhun khua le a dang peng khua pawl i khualtlawngtu, hnaṭuan tlungtu, thilleitu tiin mino 20 tlun cu ralhrang pawl in pawṭa suai in an kai tiah theih a si. Suibu khuapi ah hin ralhrang kawngsil cun a liamcia ralkap ṭuan ding ṭum ṭhang khal ah pawṭa suai i an kaihmi mino pawl an um zo i, an kaih ngami pawl cu an kaih ni lala ah palik sakhan i an kuat hlan a ni cingah tangka thawn an tlenter. Tangka thawn tlen thei lotu pawl cu Suibu khuapi Miuma palik sakhan le nambar 8 training tlawng ah an kuat, tiah khuapi um pawl cun an sim. A liamcia thla sung i pawṭa suai kaih a tongtu tamzet pawl khal an sungkua thawn pehtlai aw thei nawn loin an hlo, tiin zingzoinak tuahtu pawl cun December ni 12 sun ah an sim. Ceuphio thlamual ah ralhrang ralbawi pawl an phum. Ceuphio doawknak cu tui December thla zarh khatnak ihsin Arakan Army AA thawn a suakmi doawknak sung i a thimi ralhrang sung i ralbawi sinak nei ralkap pawl cu Yangon i an sungkua pawl cun tui December ni 10 zan ah Ceuphio thlamual ah an hong phum tin thuhla kan dong. A thimi ralbawi pawl cu Ceuphio sizungpi ruak retnak khaan in an lak hngai i, Yangon telin ram sung um an sungkua pawl in an phumsak tin Ceuphio ralhmai thuthang hrampi in December ni 12 sun ah an sim. Ralhmai thuthang hrampi an sim dan vek a si len, tui December thla doawknak i a thimi hi colonel sinak neitu hlir an si. Ni thum ni li sung a suakmi doawknak sung i a thimi pawl cu colonel sinak neitu pawl an si. An ruang cu ruak retnak khaan ihsin an suah i, mizan tihni lam ah an phum. Man Aung i kah that a tongtu Khalaya 34 i colonel khal an phum. An sungkua pawl cu vanzam thawn an ra hngai tin an sim. An phummi ralkap bawi sinak nei pawl cu tufang Ceuphio peng Taichawng le Minpin pawl i a suakmi doawknak sung i a thimi pawl le Man Aung khuapi ah mah le mah karlak ah tonnak ruang i a thimi ralbawi pakhat i ruak khal a tel tin leilam thuthang hrampi pakhat in a sim. Hmunram um khuami nunau pakhat in Ceuphio thlamual ah ralhrang ralkap pawl cun kilhimnak hngilh kho zetin an la i, hmunram um mipi pawl tel lo dingin in kham tin a sim. Hi ralhrang thimi ruak pawl an phum ni hi cu thlamual kiltu ralhrang kawngsil sungtel ralkap an tam zet. Khuami pawl cu pakhat hmanh lut an sian lo vekin a zoh khal an siang lo tin a rel. Arakan Army AA in Ceuphio doawknak cu technology thiamnak sang bik hmangin an do hngai i, ralhmai nawrtu Taichawng, Minpin i um sitcawng lawng si loin raldo bawmtu ding sitcawng pawl khal hliamtuartu le a thimi an tam zet tiah theih a si. Tuhrang doawknak sosang zet i a suahnak, Ceuphio doawknak sungah ralhrang ralkap lam a thi an tam zet i, palik sinak nei menmen pawl i ruang pawl cu phumsaktu an nei lo ruangah leilam ah an darh aw thluh tiah ralhmai thuthang hrampi in an sim. Bomb puak sualmi ah mipi ralkap pahnih an thi. Makui ramṭhen Pau peng sung i ralhmai nawrtu ralhrang kawngsil ralkap pawl do ding i an timtuah rero lai ah drone bomb a puakkuai sualmi ruangah dothlennak tuahtu ralkap sungtel pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Nambar 24 kilhimnak thilri tuahnak cehzung Kapasa ihsin a suakmi sitcawng pakhat cu tui December ni 9 sun ah do dingin an timtuah rero lai fangah drone bomb a puakkuai i cumi ah Pau peng mipi kilhimtu pawlkom Pa Kha Pha le an rualpi a simi hmunram kiltu pawlkom pakhat, Eya Dawng pawlkom sungin kum 20 tlun ralkap sungtel pahnih cu drone bomb puak sualnak in a hmun rori ah an nunnak a liam. Motor par ihsin drone bomb cu kan phur i kan ṭhum ding kan tuahnak ah drone bomb cu a fung a kiak. Cutin drone bomb cu a puakkuai sual pang i mipi ralkap pahnih cu a hmun ah an thi cih. An taksa hmanh lak a theih lo. Bomb hmur hi cui kiangkap i a tam tuk ruangah a sangsang tein an puakkuai tikah cun kan la thei lo, tiin Eya Dawng pawlkom i information ṭuanvo neitu cun December ni 12 sun ah a sim. Eya Dawng ralkap sungtel kum 21 mi Ku Aung Zo Myo ti i kawhmi Ka Ṭhung timi le kum 20 mi Pau Pa Kha Pha sungtel pakhat cu cui drone bomb puakkuaimi sungah nunnak a liam. Cui tlunah Eya Dawng ralkap sungtel pakhat hriamhma a ngah i motor pakhat khal a siat vekin drone hriakhat a siatmi khal a um tiah nih cun a rel bet. Ku Aung Zo Myo ti i kawhmi Ka Ṭhung cu drone ralkap sungah ṭuanvo latu a si i dothlennak sungah hriamhrei kai i a telnak hi kum khat le hreng luan a si zo tiin kan theih i tui December ni 10 sun ah ruangvuinak caan sak kan tuah tiah Eya Dawng pawlkom i information ṭuanvo neitu cun December ni 12 sun ah a sim. Aluminium thilri tuahnak Kapasa 24 hrambunnak Pau peng sungah a liamcia November thla in thawk ralhrang thazaang tam zet thawn pehzom in ralhmai nawr hmunram control sal thei dingin an zuam aw. Pau peng khuasak lam a luhcilhtu sitcawng cu tufang ah cun Dai khua ah an um lai tiah Pau peng dothlennak tuahtu ralkap sungtel pawl hnenin theih a si. Hi sitcawng hi Yinan area lam khalah an pan men thei. Kan dong thla vek in Mei lam khalah sitcawng pakhat an um ve tikah cun hi sitcawng pawl thawn an tong aw thei pei maw ti kan zoh lai, tiah Pau peng dothlennak tuahtu ralkap sungtel pakhat in a rel. Ralkap lai a kau sin reromi Pau peng ahcun leilam sitcawng lawng si loin vanzam in bomb thlak donak pawl khal an tuah cih i, December ni 9 zingah Thampaukung khua cazirnak tlawng cu vanzam in bomb an thla nain hriamhma ngahtu cu an um lo, tiin Pau peng dothlennak tuahtu thazaang pawl in an sim. Tufang ah Pau peng sung i ralhrang sitcawng ruangah tualsung mipi 20,000 hrawng cu a cu zingmi an lei kuangfang ṭuan ding pawl cu tanta in an tlan ruangah inn tlun khuh siseh, puan, cin ṭhawng pawl bom an ṭul zet, tiah Pau peng Humanitarian Assistance and Disaster Management Department in thu an suah. Liamcia November thla ah khan Pau peng ah ralhrang pawl cun khuakhat hnu khuakhat an luhcilh tlunah vanzam i bomthlak dohnak ruang khalah mipi 16 an thi i mipum 19 in hriamhma an tuar. Cun khua 10 sung i inn khi 80 tlun le raltlan sakhan i thlam pathum tlun cu ralhrang kawngsil pawl in meisa a urkang i siatsuahsak an ton thu Pau Human Rights Group in thu an suah. Hrilawngnak ni a nai deuhdeuh vek in ralhrang pawl cun rampi a laifang Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Mandalay ramṭhen sung i dothlannak thazaang an cahnak peng pawl ah hmunram control sal thei dingin an zuam aw i, thazaang tam zet thawn sitcawng ṭhek aw i ralhmai an nor vek in vanzam thawn tuahthahnak khal pehzom rori in an tuah, tiah ralhmai thuthang hrampi pawl in an sim. Myanmar mipi ting 120 pawl in harsatnak an tong thei. Myanmar ram sungah a ra lai dingmi 2026 kum sungah mai inn le lo suahsantu minung an pung vivo ding i, minung ting 120 pawl in ei in lamah harsatnak an tong ding. Rapthlak zet in harsatnak an tong sinsin thei, tiah leitlun ei in bomnak hmunpi WFP cun thusuah an tuah. WFP pawl i an thusuahmi sungah cun 2026 kum sungah minung ting 120 tlun pawl in harsatnak an tong ding. Ei in lam khalah harsatnak an tong ding. Minung ting 120 tlun sungah minung ting 10 hrawng cun poihruang in bomnak an ṭul ding. Ei in lam khalah nasa tak in an har ding. Ramsung buainak le doawknak a sosam vekin beunak hol in raltlantu an pung sinsin. Cui beunak hol in raltlantu pawl hnenah an duh vekin bomnak a thleng thei lo. Raltlan pawl hrang bomnak petu khal an mal sinsin. Hi vek ruangah Myanmar ramsung i raltlan pawl cun nikhat hnu nikhat harsatnak an tong ding i, ei in lamah an tlasam vivo ding. Myanmar mipi pawl dinhmun van zoh tikah tufang ramsung buainak le doawknak ruangah ei in lam nasa tak in an harsa zo. Nupinu pawl i hardamnak lamah fumfe in an tuamhlawm aw thei lo. Vitamin ummi zianghman an lei thei lo tlunah nauhak thawngtlun pawl khal in vitamin a ummi zianghman an ei thei lo. Tufang ah nauhak le naute ting li tlun pawl in harsatnak an tong. Ei in lamah vitamin a ummi an ei thei lo. Vitamin um lomi rawl an ei. Buh le cencak lawng ringin nitin khua an sa. Myanmar ramsung buainak ruangah le harsatnak ruangah mipi pawl cun nitin in harsatnak an tong. Duh vekin nitin ei in an ngah thei lo. Asinan leitlun bomnak hmunpi pawl khal in hi harsatnak tongtu pawl cu an thinlung ah an ret tuk nawn lo. Himi hi leitlun i ei in ding nei nawn lo pawl hrangah an harsatnak hrampi a si. Bomnak petu pawlkom pawl khal in bomnak an pe thei nawn lo. Pawlkom dang pawl khal in hmun dangah bomnak an dil thei nawn lo. Minung tampi tu vek i harsatnak an ton rero lai ah leitlun ram pawl khal in hngilhsan in dungtunsan ding an si lo. Kannih ei in bomnak hmunpi pawl khal in tuihlam vek in bomnak kan ngah nawn lo. Cutikah harsatnak tongtu pawl hnenah bomnak kan pe thei lo. Leitlun minung nunnak ruat in thurelnak hmunpi OCHA in netabik i thusuah an tuahmi ahcun Myanmar ram sungah mai inn le lo suahsanmi beunak holtu le bom ṭul zetmi minung ting 30 tlun an um. A ra lai dingmi kum ahcun a mal bik minung ting 40 pawl in harsatnak an tong thei. Cuvek i harsatnak ruangah tufang i harsatnak tongtu pawl in a ra lai dingmi kum ahcun harsatnak an tong vivo ding. Mai inn le lo suahsantu an pung vivo ding. Cutin Myanmar ram sungah minung ting 100 tlun pawl in harsatnak an tong ding. Kannih leitlun ei in bomnak hmunpi dinhmun in leilam ah zinzoinak kan tuah rero lai. Harsa zual pawl hnenah kan ti thei thawk in bomnak kan pe. Nauhak le nupinu pawl hnenah vitamin ummi ei in kan bawm. Asinan duh vek in bomnak kan ngah thei lo. Leitlun ram tin pawl in hi harsatnak tongtu pawl thlauthla lo tein bomnak pe vivo dingah kan dil duh ngaingai a si. A ra lai dingmi 2026 kum ah hi harsatnak tongtu pawl hnen i bomnak kan pek theinak ding tu ihsin bomnak tangka kan dil. Leitlun pawlkom pawl hnen i bomnak kan dil tikah bomnak in pe cio dingin zaangfah kan lo dil bet. Kannih leitlun ei in bomnak hmunpi pawl cun 2026 kum sungah minung nunnak ruat in minung ting 120 sungah a si lo bik minung ting 100 pawl hnenah bomnak pe thei dingin tumtahnak kan nei. Cumi hrangah dollar million 125 kan ṭul tin leitlun ei in bomnak hmunpi WFP lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.